Ataasinngorneq februaarip 19-iat, Qiviarfik aallartippoq. Politikkikkut oqallinneq, tassunga ilaalluni nutaarsiassaqartitsiviit apeqqusiisinnaasut kiisalu nittartakkakkut inuit naapittarfiit ilaatigut apeqqusiinertaqanngitsumik sunilluunniit immersorneqartartut imminnut tapertariissinnaappat imaluunniit imminnut ataqatigiissinneqarsinnaanngilluinnarpat unnummanna Qiviarfimmi oqaluuserisassatta tamakkua ilagaat. Alaatsinaattutut peqatiserisartakkagut Pavia Karlmann aamma Kuupik V. Kleist, tikilluaritsi. Taakku tassa marluullutik ilisimasaqarput politikkikkullu misilittagaqarlutik isummaminnillu avitseqatigiumasarluta. Nutaarsiassat tusartakkatta tunuliaqutigisinnaasaat taakkulu imminnut qanoq ataqatigiissinnaanerat maani oqaloqatigiissutigisarpagut, isiginnaarluarisi. 2016-imi USA-mi præsidentissamik qineqqusaarnermut atatillugu qarasaasiakkut inuit naapittarfiisa atorneqarnerat aatsaat taama annertutigisumik sammineqalerpoq. Oqaluttuat ilumuunngitsut tunngavilersugaanngitsullu imaaginnavissimapput, tusagassiorfiillu apeqqusiigaangata akeqqatut isiginiarneqartarlutik. Naalakkersuinikkut aqutsineq pillugu oqalliseriaaseq ulorianartorsiortinneqartoq naliliisartunit arlalinnit aamma taamani oqaatiginiarneqarpoq. Kingusinnerpaamik tassa novembarimi qinersiussaassaagut, qanoq isumaqarpisi, partiit qineqqusaarnerminni qarasaasiakkut inuit naapittarfiit atussagunarpaat imaluunniit atulereersimanerpaat immaqa? Ilaatigut kingulleq aamma Inatsisartuni qinersineq takugaanni aamma kommunimut malunnarpoq atorneqalereersut. Kisianni qujanartumik USA-misulli toritsiinngitsumik atoraat. Kisianni soorunami naammattuugassaqartarput toritsinik atugassanik. Kisianni pingaaruteqartoq tassaasoraa aamma tusagassiortut periarfissinneqassasut aamma tamakkunani oqallittarfinni malinnaanissaat. Ilaatigut malunnartarmat tusagassiorfiit ilaatigut periarfissaqarneq ajortut inuttaqarnikkut aamma eqqarsaatigalugu tamatigut tamatikkartumik malinnaanissaminnik. Tassa imaat atulereersimagunaraat, takusinnaagunarparput, qineqqusaarnermi qarasaasiakkut taakku inuit naapittarfiit imaat taamatut qineqqusaarnerup ingerlanneqarnerani pingaarnerpaatut atorneqassanerlutik. Qanoq massakkut isumaliorpisi? Tassami malunnarsereerpoq atorneqarnerat annertusisoq. Aamma qularutiginngilara uani qineqqusaarnissami aggersumi aatsaat taama atorneqartigisut nunatsinni aatsaat takussagipput. Neriuinnassuugut soorunalimi una USA-mi præsidentinngortup nammineq annertoorujussuarmik ila atuisuunera aammalu allanut immaqa præsidentiusartunut tamanut naleqqiulluni isummersortarnera eqqarsaatigalugu inuttarsiuilluni saassussinersuaq. Taanna uanga nammineq neriuutigaara nunatsinni taama sakkortutigisumik atorneqassanngitsoq kisiannili naalakkersuinik pissutsinik eqqartuisariaqarneq taanna pingaarnerutinneqassasoq. Pissutigalugu qallunaat oqariaasiat atorlugu arsaq pinnagu inuttaa pineqaleraangat ilaa taava eqqartorneqartariaqaraluartut pissutsit assigiinngitsorpassuit. Tammartoortaramik inuttaalu kisimik eqqartorneqalerlutik. Imaat, qanoq isumaliorpit Pavia illit aamma tassa taamaassangatippiuk imaat soorlu qanoq pingaarnertut immaqa qineqqusaarfittut atorneqariataarsinnaavoq? Una isumaqarpunga pingaaruteqartoq politikkerinik sinniisussanik toqqaanissami, tassami qinersinissami eqqaamassallugu inuit taakku qinigassagut tassaasussaammata assigiinngitsorpassuartigut uagut sinnerluta isumaqatigiinniartartussat apeqqutit assigiinngitsut pillugit nunatta iluani, nunattalu avataani, Danmarkip naalagaaffiata aamma iluani. Taamaattumik tunngavilersorsinnaanerat toqqaannartumik soorlu ukiuni arlalippassuarni nngortuni qujanartumik TV, raatiullu atorlugit qineqqusaartitsisarnerat. Neriuppunga taakkua suli annertuumik atorneqassasut. Tassami tunngaviusumik sinniisussavut toqqartussaagatsigit oqallorissusiit tunngavilersullaqqissusiilu takusinnaasariaqaratsigit allaagami allaannarluni qineqqusaarsinnaaneq ilaatigut piviusoqimalaarlugu allanneq ajornartanngeqimmat. Tassami nittartakkakkut imaluunniit qarasaasiakkut inuit naapittarfiit nunarput eqqarsaatigalugu iluaqutigineqarsinnaannguatsiartorujussuupput taama nunap isorartutigisoq amerlasuugami tassuunakkut tikinneqarsinnaammata. Kisianni tassa oqaatigisarsi unaavoq inuttarsiunnginnissaq, tunngavilersuisinnaaneq tamakkua pingaaruteqartorujussuusut politikkeritut qinigassanngortinniaraanni. Ullut taakkua qinigaagaanni kikkut tamaasa kiffartuunneqartussanngortarmata. Tassami pingaarpoq ila siuttunngortussaq tassaavoq qinersisini sinnerlugit. Kisianni aamma qinersisorinngikkaluani sinnerlugit, nunarput sinnerlugu sulisussaq. Taamaakkami taanna paasissallugu pingaaruteqarpoq. Isumaqarpisi qanoq eqqarsarpisi imaat qarasaasiakkut inuit naapittarfiit atorlugit qineqqusaarnerup kikkut amerlanerussuteqalernissaa aalajangeriataarsinnaavaa? Tamaara taannaavoq. Tassami ilumoorpoq una qarasaasiatigut attaveqatigiissinnaaneq nunatsinnut piukkunnartupilorujussuuvoq. Ikittunnguullutalu nunarujussuarmut nunaqarluta angallannikkullu taama pissutsit ila pingaartumik ukiuunerani ilungersunartartigisoq. Kisianni aamma iluaqutaaginnarani aamma sangusitsisinnaavoq. Pissutigalugu taamatut aqunneqanngitsumik imaluunniit nakkutigineqanngitsumik nittartakkakkut soorlu ila kinaassuserluunniit immaqa saqqummiutillassallugu pisariaqarfiunngitsuni. Isummat saqqummiussornerat saniatigut aamma tunngavilersuisoqarsinnaavoq eqqunngitsunik. Kisiannili illuatungilerneqanngitsuni. Taamaalillunilu aamma una aarlerinarsinnaasoq isumaqarpunga tassaasoq. Tusagassiorfiit annertunerujussuarmik piumasaqarfigineqalerput. Pissutigalugu ila tusagassiorfiit pisussaaffeqaramik uppernarsarneqarsinnaasunik aamma eqqortunik saqqummiussuinissaminnut. Taamaalillutillu nalinginnaasumik qarasaasiaq atorlugu naapittarfinni saqqummiussorneqartunik unammillerneqartutut oqaatigineqarsinnaallutik. Tassa ingerlaqqitsinnata atagu ilanngutassiaq takoqqaalaassavarput, Maria Simonsenip tusagassiortunngornianut ilinniartitsisuusoq. Siullermik aperivara tusagassiortup suliassaa pingaarneq qanoq oqaatigineqarsinnaanersoq aammalu kikkut sinnerlugit tusagassiortoq sulisussaanersoq. Tusagassiortup suliassaata pingaarnersarivaa atuisut, isiginnaartut, atuartut, tusagassianik, tusagassiorfinnut atuisut. Kiffartuutissallugit imaalillugit namminneq saaffiginnissinnaanngimmata. Tusagassiortut taakku sinnerlugit saaffiginnissooq. Sullitani isaasalerlugu immaqa ilisimasaqarnerulersinniarlugit inuiaqatigiinni pisoq sunaluunniit qulaajarlugu takutissallugu ima ittoqarpoq una pissutigalugu taavami qanoq iliussaagut. Soorlu inuit misigitinniarlugit malinnaasut susoqarneranik suna pissutigalugu soorlu qinikkat taamaaliornersut imaluunniit qinigaanngikkaluarpata oqartussaasunik sooq taamaaliortoqarpa. Tamatta allaffinnut iserluta misissorsinnaannginnatsigit. Taamaattumik tusagassiortut tassa taannaassooq tamakku tunuliaqutaqarpassuit sinnerlugit aperisussaq sooruna taamaaliortusi, susoqartoruna. Qanoq iluaqutigissagatsigu, sumut atussagatsigu. Taava qanoq akeqassava. Suminngaanniit taakku aningaasat taava tigussavisigit. Taava qanoq ila paasiniaalluni. Taava atuisut paasissavaat, nå, taamaattoqartoruna. Ajunngilaq, taava paasivara. Isumaqatigaara, imaluunniit isumaqatiginngilara. Kisianni paasivara suna tunngaviusoq. Tassalu tusagassiortup suliassaa taanna aamma akerleriinnermik imaqarsinnaavoq, akerleriittoqarsimammat paasiniaasussanngortitaa. Apeqqusiisinnaaneq taanna tusagassiortummi taamaammat piginnaanerusariaqarpoq. Tassa tusagassiortup sakkussaa pingaarneq tassaavoq aperisinnaaneq. Aperineq. Nuannarineqanngikkaluarpalluunniit. Tassa apeqqut sunaluunniit imminut ajunngilaq. Aperineqartoq qanorluunniit isumaqarsinnaavoq. Kaaqquujanaangaarama apeqqutaa ila. Kisianni akineqartariaqarpoq ila. Aperisussaatitaavoq tusagassiortoq. Tassa tusagassiortup suliassaa taanna paasivarput erseqqissaqqinneqarpoq uani. Taannaana sumik unammillerneqartoq. Tusagassiortup suna tamaat pullavigisinnaanngilaa qarasaasiakkut oqallittarfiit eqqarsaatigalugit. Kisianni sumiguna unammillerneqartoq tusagassiortoq? Paviaaraq? Tassa demokratiskiusumik ingerlatsiviusuni pingaaruteqarpoq eqqortut eqqunngitsullu tamanut saqqummersinneqarsinnaanissaat. Taavalu tassa sakkugut tassaagajupput tusagassiortut. Taamaattumik nunani demokratiskiusumik ingerlatsiviusuni pingaaruteqarpoq aamma tusagassiortut naammattut pigineqarnissaat. Periarfissinneqassasullu eqqortunik eqqunngitsunillu misissuinissaminnik. Taanna ilaatigut amigaatiginarsorisarama nunatsinni. Kuupik, oqarputit aallaqqaataani aamma ila nakkutiginninnissaq taanna pingaaruteqartorujussuusoq. Paviaaraq isumaqatigiviuk tassa aatsaannguaq oqaatigisaa una qanoq tusagassiortut pingaaruteqartigisut? Qanoq uku pingaaruteqartut? Tassami inuiaqatigiinni demokrati naapertorlugu aaqqissugaasuni tusagassiorfeqarneq pissaanerit sisamaattut oqaatigineqartarpoq, pissutigalugu ilaa soorunami tusagassiorfiit pissaaneqaqaat. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni massakkut attaveqatigeeriaatsit assigiinngitsut takkorliunneranni aammalu kikkulluunniit qanoq ittunilluunniit isummersorsinnaalerneranni nakkutigineqanngitsumik tusagassiorfiit pioreersut unammillerneqarnerat annertusigaluttuinnarpoq, taamaalillunilu ila sulisut naammattut pigineqartariaqarnerat, alakkaamasaqarnerisa annertusariaqarnera, qunusuitsuusariaqarnerat, aammalu tusagassiorfiit naammattumik itisuumillu tamakkuninnga samminnissinnaanerisa periarfissinneqartariaqarnera isumaqarpunga annertusigaluttuinnartoq ukiuni makkunani. Qunusuitsuusariaqarneq taanna qanoruna isumalik? Qanoq imaqarpa? Apeqqusiisinnaassuseqartariaqarneq tassa taanna ila? Tassami apeqqusiisinnaasariaqarnerup saniatigut aamma tikkuarsinnaasariaqarpoq eqqunngitsunik saqqummiussuisoqaraangat. Taannalu ila aperigavit siusinnerusukkut kikkut amerlanerussuteqassanersut aalajangerneqarsinnaava? Aap, allaat tamanna eqqunngitsunik tunngaveqarluni pisinnaavoq. Aamma nalunngilarput ila, soorlu inuit tusarusutaat taanna toqqammavigalugu oqalunneq ilaanni qinersinerup nalaani imminut akilersinnaasartutut isikkoqalersimasoq. Tassa qaangiinnarsiorluni inuit tusarusutaat kisiisa oqaatigisarlugit soorlu aamma USA-mi qinersinermut taanna takugipput. Tassalu USA-mi taamaattoqarsinnaappat ernummatigineqarsinnaava aamma nunatsinni taamaattoqarsinnaava? Tassami inuugut tunngaviusumik assigiittugut ila. Taamaammat nunatsinni aamma pisinnaavoq. Taamaammat una pingaaruteqartikkiga uanga aamma tusagassiortut periarfissinneqassasut eqqortut eqqunngitsullu misissorsinnaanissaannut. Taanna imaat nunatsinni, imaat USA-mitut pisoqassanngippat ila annertoorujussuarmik initoorujussuusimarpasikkami USA-mi qinersinermut atatillugu. Taava susoqartariaqarpa, ammasumik naalakkersuinermut tunngasunik oqallinnermut, ammasumik oqallissinnaaneq innarlissanngippat taava nunatsinni qanoq iliortoqartariaqarpa? Sunaana pisariaqartoq? Uanga tassa neriuutiga aallaqqaataani aamma taasama ilagivaat tassa. Uku oqallittarnerit, tusagassiorfiit nunami tamarmi isigineqarsinnaasut suli taakku atorluarneqassasut. Kikkut tamarmik isigisaannik aammalu tusagassiortut taakkuninnga apersuisussat taakkuussasut aamma periarfissinneqarluarlutik, tunuliaq imaanngilaq saqqartinneqartoq tusagassiortoq kisimiissasoq. Tunuliap tungaani aamma misissuisussanik peqartariaqarpoq, misissuisimareersimassasunik pisariaqartitsivoq tusagassiortoq taanna apersuisoq. Pilersorneqassalluni apeqqutinik pingaarutilinnik. Nunatsinni, nunatsinniinnaanngitsoq politikki eqqarsaatigalugu ima oqartoqarsinnaanerluni politikki ima pisariutigilersimavoq nassuiarnissaa, ajornakusoorsisimavoq, aaqqiissutissanik eqqartuineq ima imminut qanoruna nassuiaruminaatsigilersimavoq. Taava oqinnersiorluni immaqa tusaruminartunik saqqummiisarneq taanna immaqa aqqutiginiarneqartalersimalluni. Tassami peroriartornerput, politikkikkut peroriartornerput ilutigalugu aammalu oqartussaaffiit annertusiartortut ilutigalugit suliassat katitigaanerat ila pisariusorujussuanngorsinnaasarpoq. Aammalu nassuiarniarneri ajornakusoorsinnaalersarlutik. Taamaammat ila tusagassiortunut, tusagassiorfinnut piumasaqaatit annertusigaluttuinnarput. Pingaartumillu ukiuni makkunani, soorlu qineqqusaartarnerit eqqarsaatigalugit inuttarsiuinerup tunuatungaaniit ersersinneqarsinnaasariaqarput. Aamma piumasaqaataasariaqarluni uanga isumaga naapertorlugu. Tamakkua paasiuminaassinnaasut. Tamanit paasiuminartunngortillugit oqaatigineqarsinnaaneri imaluunniit Tassani politikkerit qinigassanngortittut aamma taanna akisussaaqataaffigivaat. Akisussaaqataaffigigaluarpaat kisianni imaanngilaq taanna malillugu pissusilersortut. Politikkiuna suna, sooruna taama ilaannikkut nassuiaruminaattartigisoq politikki sunaanersoq? Tassa, ja, inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni pingaarutilimmik inissisimapput tusagassiorfiit, taavalu aamma politikerit soorunami siunniutaminnik saqqummiussisinnaassuseqarnissaat pingaaruteqarpoq. Taannalu uanga pingaartittuara tassa tunngavilersukkanik saqqummiussisinnaasut pilersaarutinik siumut isigisumik ataatsimut nalilimmik saqqummiisartussat politikerit nunarput sinnerlugu inissinneqartassasut Inatsisartuni. Tassalu, tassalu imaat ammasumik oqaluttuarsinnaaneq taanna ila suunukua patsisigalugit taamatut iliortugut, sumi aallaaveqarpat, suna siunertarivarput. Sakkussaq pingaarnerpaarpaat tassaniippoq. Ila oqartussaasut ammasumik ingerlatsigunik taava soorlu eqqoriaanerit imaluunniit tusatsiakkat naapertorlugit isummersornerit annikinnerussapput. Kisiannili matoqqasumik ingerlatsinermi periarfissinneqartarpoq sorpassuit allat. Eqqorpianngitsunik oqaluttuarneq imaluunniit eqqoriaanerit ukua uku imaakkami taamatut oqarusunngitsoq. Sakkussaq pingaarnerpaaq, aamma eqqornerpaaq, isumaqarpunga sapinngisamik ammanerpaamik ingerlatseriaaseqarneq, toqqaannartumik innuttaaqatigiinnut nalunaaruteqarsinnaaneq, aammalu iliuuserisimasat imaluunniit iliuuserisimanngisat nassuiarlugit oqaaseqarsinnaaneq, innuttaasut sumut tamaanga sangujoraartumik toqqammaveqarlutik oqalliseqqunagit. Tassalu taanna qarasaasiakkut inuit naapittarfiit atorlugit qineqqusaarneq nunatsinni maani demokratiimik ingerlatsinermut sunniuteqassagatippisiuk? Tassami massakkut partiit arlalissuanngornikuupput. Taamaattumillu saamerlernut talerpernullu massakkut taasassaarukkiartuinnaraluarluta partiit angissusiinut ataasiakkaanut sunniuteqarsinnaalluarpoq. Nalunanngilaq aamma inuusunnerit taakku internetikkut oqallittarfiit atornerusaraat, naak ataasiakkaannguit malunnartaraluartut utoqqaanerusut aamma atortaraat. Taamaattumik qinersisartunut nutaanerusuni taakkua sunniisinnaassuseqartut nalunanngilaq. Tassa taamaammanuna ila internetikkut oqallinnermi illuatungiliinissaq inuit akornanni pisarpoq. Kisianni misissuinerit ilaatigut misilittakkat tunngaviginnagit oqaaseqartoqartarluni tuaviinnaq tiguinnakkanik, taamatut oqarsinnaavugut. Kisianni tusagassiorfiit eqqarsaatigalugit taakkua periarfissaqartinneqartariaqarput aamma ilaatigullu periarfissaqartarlutik ila misissuilluarnikkut tunngavilimmik aperisinnaanissaq, eqqortoq unaavoq, imaluunniit eqqortoq unaanngilaq, politikeri illit qanoq isumaqarpit? Tassalu ila nittartakkakkut imaluunniit qarasaasiakkut oqallinneq sukkasoorujussuarmik pisarpoq. Immaqa utaqqisinnaassuserput killeqaleriartorsimavoq, tunngavilersukkanik paasissutissarpassuarnik ioraanissatsinnut piffissarput immaqa millisimavoq, annikillisimavoq. Ajornannginnerulerpoq immaqa sukkasuumik tuaviit ingerlapallannissaq. Tassa. Taannalu immaqa aamma politikkikkut oqallinnermi unamminiagassat aamma ilagisinnaavaat. Una uterfigeqqilaarlugu ila, internetikkut oqallittarfiit sunniutilerujussuupput ulluinnarni inuunitsinni. Suliffiga nammineq eqqarsaatigiinnarlugu eqqunngilluinnartunik saqqummertoqartarpoq inuit aamma amerlasoorpassuit oqalliserilerfiani eqqunngitsoq ilumoortunngortinneqarluni. Taamaakkami ilumoortunik tunngavilimmik saqqummersinnaaneq, apeqqusiisinnaaneq tusagassiortuninngaanniit periarfissiinissaq taamaattunik tusagassiorfeqarfinni pingaarutilerujorujussuuvoq. Tassalu uterfigeqqipparput ila, tusagassiortut demokratiskimik nunami ingerlasumi tusagassiortut apeqqusiisinnaanerat taanna asuliinnaq siunertaqanngilaq. Qulakkeerniagaqarpoq inuppassuit sinnerlugit paasissutissanik tunniussisinnaanissaq. Asuliinnaanngitsupilorujussuuvoq, tassa ulluni kingulliunerusuni pingaartumik uanga nakkutigilaarpara oqallinnerit pingaartumik Facebookikkut qanoq ingerlanersut ila. Taamatut oqallinnerit imaluunniit akioriinnerit ilisarnaatigivaat siullermik naatsukullaasaramik, piffissaqannginnami takisoorujussuarnik sukumiisumik misissuinermut toqqammaveqarluni isummersornissaq. Naatsukullannik, ilaanni sakkortungaatsiartunik, inuttarsiuisunik isummersortoqartarpoq. Taavalu suli taanna immaqaluunniit atuarlugu naammasseqqaarnaguluunniit taava tullia takkuteriissooq. Taavalu taanna akiortorneqalerluni ila. Taamaattumik oqalliseriaatsip taassuma qulakkiinngilaa ilumoortumik toqqammavissalimmik, aammalu misissuinertalimmik allaat isummersornissaq. Periutsip taassuma ilisarnaatigisaa tassaaneruvoq arlaat isummersimappat kiuminartumik. Taava tassa tamarmik kimmaatilertarpaat sukkasuupilorujorujussuarmik taamaalillunilu ila. Qulakkeeqqaarnagu oqaluuserineqartut ilumut ilumoortuunersut. Tassami taanna apeqqutaajunnaarnikuuvoq. Kisianni illuatungaani isumaqarpunga periarfissaanngitsoq nunat ilaasa soorlu Korea Avannarlermi imaluunniit Kinami, Ruslandimilu, nunanilu allani allatut aqutsiffiusuni ila killilersuiffigineqartarpoq inuit periarfissaat annertoorujussuarmik. Nuannarineqanngitsunik soorlu saqqummiussippata. Uagut taanna aqqut atorsinnaanngilarput aamma atorneqartussaanngilaq. Kisiannili tusagassiorfiit annertusiartortumik akisussaaffeqarnerat saniatigut aamma eqqarsaatigineqartariaqartoq tassaavoq tamatta immikkut ilumut akisussaaffipput annertusiartunnginnersoq isummersornitsinnut tunngatillugu. Ja, isumaliutigineqarsinnaasoq taamaasilluni saqqummi, aappimik naaggamillu akisassaq apeqqut kingulleq. Qinigassanngortittut qarasaasiakkut inuit naapittarfiisigut qineqqusaanngitsut periarfissaqarpat qinerneqarnissaminnut, Paaviaaraq? Periarfissakinnerupput. Kuupik. Isumaqarpunga qinigaasoqarsinnaajunnaarsimassasoq internetsiluunniit TV-luunniit atunngikkaanni. Tassa ukioq 2018 qinersissaagut kingusinnerpaamik novembarimi. Taamaattumillu pissanganarpoq piffissami ingerlasumi maani qanoq ineriartortoqassanersoq. Tassa Qiviarfik tamaanga killeqarpoq. Kuupik V. Kleist aamma Paaviaaraq Heilmann, qujanaq avitseqatigiumagatsigut. Isiginnaartartugut, Qiviarfik pillugu isumaminnik anitserusuttut uunga allassinnaapput, sge@knr.gl. Unnuk naalluarisiuk.